Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд төгәлҗ Хняҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Алтайск крайла мадниг экономикин халхар селәнә эдл-ахуна ик тәвц болн экологически цевр эдл-уш залһҗана. Мана регионмудт аца зөөдг болн олн әмтн йовдг хаалһс бәәнә болн онц сойл болн йиртмҗ туризм делгрүлхд дөң болҗана. Алтайск крайин губернатор Виктор Петрович Томенкола селәнә эдл-ахуна халхар хамцу кех делгрлтин тускар күүндвр тогтв гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Мана предприятьмуд тохма мал болн генетикин материал өгүлх төрмүд хаһлхмн. Эн көдлмшиг Хальмг ик сурһулин селәнә мал өсклһнә цутхлң күцәнә. Мадниг болхла Алтайск машин тосхдг предприятин эдл-уш болн цифровизац олзллһна дамшлт соньмсулҗана. Бидн сән дамшлт бийдән авхвидн. Алтайск край селәнә эдл-ахуна кесг халхар өмн йовна. Сойлын болн оютнрин хәрлцә тогтаҗ болҗана. Сойлын зөөр хадһллһна болн баһчудын седвәр җирһлд тохрулһна сән дамшлт бас кергтә. Хамцу туризмин төсв соньн. Мана нәәҗнр эн халхар йир сән таал күцәнә. Эн туст сурһмҗ авч кергтә. Нег үлү бидн модульн гиичлүр шин көдлмш эклҗәнәвидн гиҗ таңһчин һардач темдглв. Дәкәд болхла Бату Хасиков Хальмгин вице-премьер Дмитрий Трапезниковд орн-нутгт хот-хоолар тетклһнә халхар регионмуд дунд хәрлцә тогтах даалһвр өгв. Дмитрий Викторович йиртмҗин көрң харлһна төрмүдәр көдлмш давулхмн. Өдгә цагт экономикин халхар тогтсн бәәдлд Әрәсән ни-негнә төлә болн экономикин делгрлтин төлә регионмуд дунд хәрлцә батрулх кергтә гиҗ Хасиков товчлв. Алтайск крайур көдлмшин халхар йовсн кемд Бату Хасиков кикбоксингар фулл-контакт янзар эклсн Әрәсән чемпионатд одв. Эн җил чемпионатд 900 һар спортсменмүд Әрәсән 56 регионмудас ирв. Тиигәд эн дөрлдән орн-нутгт кикбоксинг экләд делгрсн цагас авн орлцачнрин тооһар цуһараһаснь ик болв. Әрәсәд кикбоксингин федерац эклҗ көдләд 30 һар җил болв. Әрәсән спортсменмүд нарт делкәд эн спортар нүүрт йовна. Ода мана спортсменмүд нарт делкән марһаст орлцх зөв уга. Тиигәд бидн эднд дөрлдг таал тогтахвидн гиҗ Хасиков келв. Марһана орлцачнрт диилвр дурдҗ, дииләчин урмдан бичә геетн, тадн кесг улст үлгүр болҗ йовнат. Сән гисн диилтхә гиҗ Бату Хасиков келв. Дәкәд болхла Алтайск крайин губернатор Виктор Томенкод марһа бүрдәһәчнрт нөкд болснд ханлт өргв. Бидн спортсменмүдин белдврин төлә цуг таал тогтах зөвтәвидн гиҗ Әрәсән президент Владимир Путин Пекинд давсн 27-гч үвлин Олимпийск наадна мөрәчнрт ачлвр бәрүллһнә кемд келв. Мана спортсменмүд нарт делкән сән гисн спортсменмүд дунд йовх нерән дәкәд нег үзүлв. Владимир Владимировичла зөвшәрҗәнәв. Эднә үзүлсн сәәхн спорт наадна кеермҗ болв. Бидн цуг орн-нутгарн эднд диилвр дурдлавидн. Нәәҗнр, сүл цагт мана орн-нутгт олн зүсн халхар, тер дунд Әрәсән спортд дарлт икдҗәнә. Мана спортсменмүд энүнәс көлтә эврә ухан-тоолвран медүлхдән саглҗана. Эднәс ачлвринь авч, нарт делкән марһаст орулхш. Бүкл үйин эврә орн-нутгин иргн гисн седклиг үүмүлҗәнә. Болв цуг эн бәәдл мадниг батрулх гиҗ бидн санҗанавидн. Бидн Әрәсән спортыг дөңнҗ, кергтә инфраструктур кеҗ делгрүлхвидн. Олимпийцнр оньдин үйн настар спортсменмүдт үлгүр болҗ йовсн гисн тоолврарн Хальмгин Толһач хувалцв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчд «Мана цагин геройд» нерәдлһтә Алдр диилврин өдрт нерәдгдсн акц эклв. Цуг регионмудын Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмуд ОНФ-ин баһчудын дөңгәр Әрәсән цергчнрт дөң болсн бичгүд бичхмн. Бичгүд ода шишлң операц кеҗ йовх, госпитальмудт бәәх цергчнрт, эднә һардачар журналистнр болн сулдхсн һазрт бәәх ОНФ-ин баһчудар дамҗулҗ өггдхмн. Эврә бичгүдән Хальмгт бәәх Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмуд Иван Менджуевич Саваев, Николай Иванович Ищенко, Пётр Леонтьевич Леонтьев илгәцхәв. Целинн района әмтнд социальн таал күргдг комплексн цутхлңд «Демография» келн-улсин төсвин «Ах үйнр» региона зураһар «Хәләврин школ» зура цааранднь күцәгдҗәнә. Эн төсвин зураһар социальн таал авдг улсин төлә тематическ лекц болн дамшлтын кичәлмүд цевр аһарт һаза, ковид-19 гемин хөөнк реабилитац төрәр давв. Цутхлңгин эрдмчнрин келсәр, иим кичәлмүдт әмтн киилһнә болн зүркн-судцна систем батрулна. Эн өдрмүдт Амр-Санана нертә келн-улсин дегтрин саңд «Ставропольск сойлла таньлдтн» нерәдлтә тифлотурне давҗана. Ставропольск крайин архитектурла нүднә харань му болн нүднә харан уга таңһчин әмтн таньлдв. Эн түрүн болҗ таңһчур ирсн һәәхүлин тускар дарани зурцт хәләтн. Эрүл-менд күүнд нүднә харан уга күн эргндкиг ямаран гиҗ ухалдгиг медхд амр биш. Иим әмтнд дөң угаһар бәәхд зөвәр хату болх гиҗ сангдна. Болв эдн дунд нүднә харан уга эс гиҗ баһ болв чигн, эврә җирһлдән сән үзмҗ күцсн улс бас йовна. Өдгә цагт иим эрмдгтә улст нөкд болдг эв-арһс дала һарч ирҗәнә. Эргндк бәәдлиг бидн ухалҗ үзнәвидн гиҗ келсн Татьяна Безземельная арһ бәәхлә иим һәәхүлмүд дутахш. Энд олн зүсн балһсна сойлын объектмудла таньлдҗ йовна. Сарпулин крайин сохр болн нүднә харань му дегтрин саңгин эрдмчнр түрүн болҗ Хальмг Таңһчур ирв. «Ставрополин сойлла таньлдтн» тифлотурне төсв Президентин көрңгин сойлын седвәрин дөңгәр күцәгдв. Грантын мөңгәр Ставропольск архитектурн болн бумблвсин 3D модельмуд кегдв. Эдн дунд Пятигорск, Кисловодск, Ставропольск, Кисловодск бәәх Лермонтовин, Пушкина көшәс, Ессентукт бәәх Семашко нертә бальчгар эмндг курортын көшәс, Ставропольск «Киитн булг» нерәдлтә мемориаль болн нань чигн кесг бумблвс йовна. Һәәхүлин онц гиҗ энүнә зәңгллһнә эв-арһиг заах кергтә. 3D модель болһн үзүлҗәх комплексин нег хүвнь болҗана. Энүг һарарн тодлх амр болтха гиҗ ик үзгәр болн бөдүн цег олзлҗ барлсмн. Иргчдән эн эв-арһиг олзлҗ Хальмгин сойлын объектмудын 3D модельмуд кеҗ болҗана гиҗ келн-улсин дегтрин саңгин директор Надежда Каншаева келв. Өдгә цагт келн-улсин дегтрин саңд сохр болн нүднә харань му 100 күн ирнә. Тифлотурне ямаран нег архитектурн тосхлтын эс гиҗ көшән тууҗ медхнь немр арһ кесгтнь болв. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. РИА «Калмыкиян» барин цутхлңд Борис Очкаевин дуудын хураңһу һарһх буйнч концертд нерәдгдсн брифинг давв. Мөрн сарин 29-лә болн 30-ла хотл балһсна бәәрн улст болн гиичнрт эврә билгән таңһчин ачта артистнр болн Чонкушовин нертә колледжин оютнр болн колледж төгсәсн артистнр үзүлхмн. Концерт Хальмг госфилармоньд давхмн. Ирсн улс кесг соньн тоот үзх гиҗ бүрдәһәчнр келв. Буйнч концерт мини эцкин, Хальмг Таңһчин ачта артист Борис Очкаевин дуудын хураңһу белдҗ һарһсн деерән мана келн-улсин сойлд орулгдҗах тәвц, барлгдсн дууһар, көгҗмин айсар мана таңһчин кесг үйнр өсх гиҗ Анна Очкаева келв. Эврә багшан Анна Очкаеваг сурһульчнр дөңнв. Хураңһу болхла эн намрар һархмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.